ወንጌል ዘሉቃስ ምዕራፍ 7። በእንተ ወዓሊ ዘመስፍን። ወፈጺሞ ነጊሮቶሙ ቃሎ ለሕዝብ ቦአ ቅፍርናሆም። ወሀሎ አሐዱ መስፍን ወገብሩ ይደዊ ወአልጸቀ ይሙት ወክቡር ውእቱ በኀቤሁ። ወሰሚዖ በእንተ እግዚእ ኢየሱስ ለአከ ኀቤሁ ረበናተ አይሁድ ያስተብቍዕዎ ከመ ይምጻእ ወያሕዩ ሎቱ ቍልዔሁ። ወመጽኡ ኀበ እግዚእ ኢየሱስ ወአስተብቍዕዎ ወይቤልዎ ፍጡነ ረድ እስመ ይደልዎ ትግበር ምስሌሁ ዘንተ። እስመ ያፈቅር ሕዝበነ ወምኵራበነኒ ውእቱ ሐነጸ ለነ። ወሖረ እግዚእ ኢየሱስ ምስሌሆሙ ወአልጺቆ ኀበ ቤቱ ለአከ አዕርክቲሁ ውእቱ መስፍን ኀቤሁ እንዘ ይብል፣ እግዚኦ ኢትጻሙ እስመ ኢይደልወኒ ከመ ትባእ ታሕተ ጠፈረ ቤትየ። ወለልየኒ ኢይደልወኒ እምጻእ ኀቤከ ወባሕቱ አዝዝ በቃልከ ወየሐዩ ቍልዔየ። እስመ አነሂ ብእሲ መኰንን አነ ወብየ ወዐልት ወእብሎ ለዝ ሑር ወየሐውር ወለካልኡ ነዓ ወይመጽእ ወለገብርየኒ ግበር ከመዝ ወይገብር። ወሰሚዖ እግዚእ ኢየሱስ እምኔሁ አንከሮ ወተመይጦ ይቤሎሙ ለሕዝብ እለ ተለውዎ ኢረከብኩ ዘከመዝ ዘይትአመን በውስተ እስራኤል። ወአቲዎሙ እለ ተፈነዉ ረከብዎ ለገብሩ በዘሐይወ። ወበሳኒታ ሖረ ሀገረ እንተ ስማ ናይን ወሖሩ ምስሌሁ አርዳኢሁ ወሕዝብኒ ብዙኅ። በእንተ ወልደ መበለት። ወጸቢሖ ኀበ አንቀጸ ሀገር ረከበ ቀበረ ጽውረ ዘወልደ ብእሲት መበለት ዘውእቱ አሐዱ ለእሙ ወብዙኃን ሰብአ ሀገር ምስሌሃ። ወሶበ ርእያ እግዚእነ መሐራ ወይቤላ ኢትብክዪ። ወቀርበ ወአኀዘ ነፍቆ ወቆሙ እለ ይጸውርዎ ወይቤሎ ለከ እብለከ ወሬዛ ተንሥእ። ወተንሥአ ወነበረ ውእቱ በድን ወተናገረ ርቱዐ ወአወፈዮ ለእሙ። ወፈርሁ ኵሎሙ ወሰብሕዎ ለእግዚአብሔር ወይቤሉ ዐቢይ ነቢይ ተንሥአ ለነ ወተሣሀሎሙ እግዚአብሔር ለሕዝቡ። ወተሰምዐ ዝንቱ ነገር በኵሉ በሐውርተ ይሁዳ ወበኵሉ አድያሚሃ በእንቲአሁ። በእንተ እለ ተፈነዉ እምኀበ ዮሐንስ። ወነገርዎ አርዳኢሁ ለዮሐንስ ዘንተ ኵሎ ወጸውዐ ዮሐንስ ክልኤተ እምአርዳኢሁ ወለአኮሙ ኀበ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤ አንተኑአ ዘይመጽእ ወሚመ ቦኑ ካልእ ዘንሴፎ። ወበጺሖሙ እለ ለአኮሙ ኀቤሁ ይቤልዎ ዮሐንስ መጥምቅ ለአከነ ኀቤከ ወይቤ አንተኑአ ዘይመጽእ ወቦኑ ካልእ ዘንሴፎ። ወፈወሶሙ ለብዙኃን ሶቤሃ እምደዌሆሙ ወእምሕማሞሙ ወእምአጋንንት እኩያን ወለብዙኃን ዕዉራን ጸገዎሙ ይርአዩ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ሑሩ ንግርዎ ለዮሐንስ ዘሰማዕክሙ ወዘርኢክሙ ዕዉራን ይሬእዩ ወስቡራን የሐውሩ ወእለ ለምጽ ይነጽሑ ወጽሙማን ይሰምዑ ወምዉታን ይትነሥኡ ወነዳያን ይዜነዉ ወይትፌሥሑ። ወብፁዓን እለ ኢተዐቅፉ ብየ። ዘከመ ወደሶ ኢየሱስ ለዮሐንስ። ወኀሊፎሙ አርዳኢሁ ለዮሐንስ አኀዘ ይበሎሙ ለሕዝብ በእንተ ዮሐንስ መጥምቅ፣ ምንተኑ ወፃእክሙ ገዳመ ትርአዩ ብርዐኑ ዘይትሐወስ እምነፋስ፧ ወምንተኑመ ወፃእክሙ ትርአዩ ብእሴኑ ዘርሱይ በቀጠንተ አልባስ፧ ናሁ እለሰ ርሱያን አልባሰ ክብር ውስተ አብያተ ነገሥት ሀለዉ። ወምንተኑመ ወፃእክሙ ትርአዩ ነቢየኑ፧ እወ እብለክሙ የዐቢ እምነቢይ። ዝውእቱ ዘበእንቲአሁ ተጽሕፈ ናሁ አነ እፌኑ መልአክየ ቅድመ ገጽከ ዘይጸይሕ ፍኖተከ በቅድሜከ። አማን እብለክሙ ኢተንሥአ እምትውልደ አንስት ዘየዐቢ እምዮሐንስ መጥምቅ ወኢመኑሂ፣ ወበመንግሥተ እግዚአብሔርሰ ዘይንእሶ የዐብዮ። ወሰሚዖሙ ኵሎሙ ሕዝብ ወመጸብሓን አጽደቅዎ ለእግዚአብሔር እስመ ተጠምቁ ጥምቀተ ዮሐንስ። ወፈሪሳውያንሰ ወጸሐፍተ ሕግ ዐለዉ ትእዛዘ እግዚአብሔር ወኢተጠምቁ በኀቤሁ። በምንት አስተማስሎሙ ለሰብአ ዛቲ ትውልድ ወመነ ይመስሉ? ይመስሉ ደቂቀ እለ ይነብሩ ውስተ ምሥያጥ ወይጼውዑ ቢጾሙ ወይብልዎሙ ሐለይነ ለክሙ ወኢዘፈንክሙ አስቆቀውነሂ ለክሙ ወኢበከይክሙ። እስመ መጽአ ዮሐንስ መጥምቅ ኢይበልዕ እክለ ወኢይሰቲ ወይነ ወትቤልዎ ጋኔን ቦቱ። ወመጽአ ወልደ እጓለ እመሕያው ይበልዕ ወይሰቲ ወትቤሉ ነዋ ብእሲ በላዒ ወሰታየ ወይን ዐርከ መጸብሓን ወኃጥኣን። ወጸድቀት ጥበብ እምኵሉ ውሉዳ። በእንተ ፈሪሳዊ ወኃጥእት ብእሲት። ወይቤሎ አሐዱ እምፈሪሳውያን ከመ ይምሳሕ በኀቤሁ ወቦአ ቤተ ፈሪሳዊ ወረፈቀ። ወመጽአት ብእሲት ኃጥእት እምሰብአ ይእቲ ሀገር አእሚራ ከመ ይመስሕ ውስተ ቤተ ፈሪሳዊ ወተሣየጠት ዕፍረተ ዘአልባስጥሮስ ወቆመት ድኅሬሁ ኀበ እገሪሁ ወበከየት ወአርሐሰት እገሪሁ በአንብዓ ወትመዘምዝ በሥዕርተ ርእሳ ወትስዕም እገሪሁ ወትቀብኦ ዕፍረተ። ወርእዮ ፈሪሳዊ ዘጸውዖ ሐለየ በልቡ ወይቤ ሶበሁ ነቢይ ውእቱ ዝንቱ እምኢያእመረኑ ከመ ኃጥእት ይእቲ ዛቲ ብእሲት እንተ ትገሶ ወዘከመ እፎ ይእቲ? ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ ስምዖን ብየ ዘእብለከ። ወይቤሎ ሊቅ በል። ወይቤሎ ክልኤቱ ይፈድይዎሙ ለአሐዱ በዓለ ዕዳ አሐዱ ይፈድዮ 500 ዲናረ ወካልኡኒ 50። ወኀጢኦሙ ዘይፈድይዎ ኀደገ ሎሙ ለክልኤሆሙ። መኑ እንከ ርቱዕ ፈድፋደ ያፈቅሮ እምኔሆሙ? ወተሰጥወ ስምዖን ወይቤሎ እብልሰ ዘብዙኀ ኀደገ ሎቱ። ወይቤሎ ሠናየ ፈታሕከ። ወተመይጠ ኀበ ይእቲ ብእሲት ወይቤሎ ለስምዖን ትሬእያኑ ለዛቲ ብእሲት? ቦእኩ ቤተከ ወኢወሀብከኒ ማየ ጥቀ ለእገርየ። ወይእቲሰ በከየት ወበአንብዓ አርሐሰት እገርየ ወበሥዕርታ መዝመዘተኒ። ወአንተሰ ኢተአማኅከኒ ወይእቲሰ እምዘ ቦእኩ ኢያንተገት ስዒመ እገርየ። ወአንተሰ ኢቀባእከኒ በዘይት ርእስየ ወይእቲሰ ዕፍረተ ቀብአተኒ እገርየ። በእንተ ዝንቱ እብለከ ተኀድገ ላቲ ኃጢአታ ብዙኅ እስመ ብዙኀ አፍቀረተኒ። ወዘሰ ውሁደ አፍቀረኒ ውሁድ ኃጢአቱ ይትኀደግ ሎቱ። ወይቤላ ለይእቲ ብእሲት ተኀድገ ለኪ ኃጢአትኪ። ወአኀዙ እለ ይረፍቁ ይበሉ በበይናቲሆሙ መኑ ውእቱ ዝንቱ ዘየኀድግ ኃጢአተ? ወይቤላ ለይእቲ ብእሲት ሃይማኖትኪ አድኀነተኪ እትዊ በሰላም።